Juthai, ang Bijay Solok bu, nisi NAH nairao khe nisini hamjaoma khasaoma ladu. Jini Sontila area ha masi hainggajik haosi pregnant dongyaba khe JNV ni mistri rape khlaima baoba thidu, bo jar khe nikhaohi saikhohi bo khui srot basaiba thidu, bo bidi thidu nisi khe ang khnari nang, phai. Dibri jaba ning nisini? Jini jina bo hatsa haosi naba jaba thangba. Bo ipra saingin saintham grao de Navodaya khusi dangma ne phaiba, bo ser saophayaba ole je thiba. Ode bo saingin first de miya na gese thangjenba, jina bo haosi naba Navodaya school a gateman nuyaba, bo aning sab jang thangjenba. Bo thiba ang dasa khe bo, ebo de welding khlaiyaba se, sula slamri lago bra. Nabjama sere uli baji baji langdada sungjiba, hamduda uli sula slamri ode thibani. Ang grasa ska inya dang masle slamri nangkho ode thiblaikha. Ode pher jini phra thangba, bo jina phrongni bili 12:30 brai, bili 12:30 brai nanja uli 12 tha somai ha thangba. Ode thangkha. Miya la sula slamri masba bile oke slamri ma, rod rilaya la, ode thibani jina de rod digi bini giri ibu matha mung dong. Sada ang first a de bukini hai kori akha ibjang slam kori slam, ibjang slam phiya la, slam manang do ya uli thikha ang bo. Odehe, boni yaona, first a de phisa layalai, thiba yaona de, phisa de 300 lama, ode thikha. Ande bazar de, na bajang slamba, 700 jang slamba, ole thibukha. Ban ande ai phisani grao khe de ang tharmaiya, ang bajang sainlaila, bo school a thangba phaijikha. Phaidada, bojang sainlaidada, na bojala, rod bo yaona langma sere lang, ode thikha go de ang bo. Ode thikha ode ang la saohamya bani, ode ning rogon bai indong la ba thikha bo jinla ang, ode ning khisa khusi dang bai hanang, khusi dangya blaokha bo dada ang bo, rijab bai haba phalwa khandada, rijab bai haba thangdada. Thangdada adam go bo baji ora sere sola khe langdada, an grasan sola khe langdada, adam bukhura, bukhu khapung ba ang khe ora bukhu khapung dada, bo ang khe sere ole hamya khusi dangma baoba, ode ang bo jirkhao phalele jirkhaodada. Jirkhaokha odehe, muga ang bo blaibalele nukhung jangni sibukha, nukhung jangni sibu dada gora ang la glai thaikha se. Glai thaiba bo ang adam gorna sathaiba, ode sola bo jang jikau tharkha, ode gorna bo mainang tharkha, yaskhong bo bugur gukha, ode ang jirkhaohi, jirkhaohi, jirkhaohi. Bo hatsa la brani? Bo hatsa de, auli he thibi tharmaiya, hapla dongba laokha, lai jadu bo. Bo brani yaba, naji khusi dangyaba bo la? Bo de Navodaya, Navodaya, mphang sere Navodaya ni mphang khusi dangma, ode khusi dangyaba lai jadu, Navodaya hagrao de dangba, ode thidu. Navodaya principal ni under an khusi dangnaiba. Bo de school no, boni under ma dangyaba na? Ora ma dangyaba, oran dong, oran dongba thi Navodaya ni. Ebar sain saintham ja hagrao de oran dongba, ora hado nubaiba. Ukhlai dada, ode adam sathaikha go, ode ang bo jirkhaohi, jirkhaohi, ode khailangkha bo subung, ode ang bo adam rod jida don don ang bora phaila, ang la mai rigi ha, ang la khaiphiya bani. Ojai bo Navodaya thai nang khasingkha. Navodaya school a khasingkha. Navodaya school a khasingkha. Oh, Navodaya school a khasingkha. Ode go Navodaya school a khasingda, ode ora jin no seri bini ayung chup chup thangdada. Phung khe la na khlai ma, sa da go. Naba jaba ha, naba jaya, Navodaya master of tu habriya, ora daga project da ding du, office room ha. Bukhe basaiba na, bukhe basaiba, basaiba ning da. Basaiya la bo jin subung niya de, thikho jin subung niya, ibo police rao nai jing ra nang de, thikho thikhabo. Hai kho jing bojang sainlai ma, thiba ha, hai kho ya, bukhe daga project da ding du. Police rao hai phaida, hai kho ma, hai kho ma, thiba da. Police rao hai kho la, police rao hai kho la, police rao jing ra ma, bisla na jing khlai dao ma du. Uli khlaiyaba subung khe de ding ma nangya, ang khe jinde ang khe khlaikha, dakna de herba khe khlai lama se. Subung bidin, uli abo subung bidin khe. Dima Hasao ni subung bo niya, bo hatsa se. Uli se sino bodo ni school bo uli support lai mas kade school khe ni ding ma nangya. Jin ansarao, jin Dima Hasao ni ansarao Navodaya khamya ni khamthan maiya bade janang niya. Gibina khamba de maila nang.